Isa ka to wala so ni so wu wo che, ka muu kabani, ka be Ala ya masaya ma. Wa Isa kara ma dia dina kundi wu nye, kama soro mo siama ka dengereya ma jama lo. A kara ka jama kaba ko ya, kama soro a ta a i kara na sebaya bulo le ma. A ti ta a i kara na yo dina kara mo wu te a i ta kela nya me ma. Isa ka fo a i nye ko, na kala ma bo ne jele lo, fo mi na njeleya la. Londe, Isa ka to muu kara na lo horo ma bomba lu kono. Dina kundi wu ka na muso dele a fe, a i ka muso la lo jama che ma. Ka fo Isa nye ko, kara mo, mo na muso me mina la, a te jalonya la. Nabi lai Musa na jamali di la a sele ya kitabu kono, ko, mo ka ka muso me su mabon kaba la ka fo a. Wu lo, ile ko di? A i na o fo la Isa lo suman ko le lo, ko sa a i ye dalul solo a ma, me ye ke a jalaki kun ne. Wa Isa ka ma bili, a ka to sebeli kela du ma a bulu koni na. A i ka to a ma nyininga la. Isa ki la tiren ka fo a i nye ko, nya mo de ka ke a i che ma me ma jurmu ta bene, wo ti ke mo jona le ka muso me mabon kaba la. A ka ma bili kotuni, ka sebeli damina du ma. Kuma o me a i bulu, a i ka bo damina yona keren kere ne ka wa, ka damina chemo ba u ma. Isa na kun na wuli me ke la, a ka muso kelen loni ye. Isa ko muso nye, i jalaki ba u ye mini? Jala sa mo ma solo ka ko laton ki la? Muso ko, hali mo kere ma to ya. Isa ko, ne fono tena i laton na. Ta wa i ka jurmu ta butu. Ka be nabi lai Musa ya sereya ma, jalon ka ka fo a. Minde lo, dina kundi wu na muso to la ye, a i ma a mabo kaba la? Dina kundi wu ke ko minde ya jia la, ka fo ko, a i tite u ke la ka be seleya la tirengo ma, fo a i a juya ma? Talkul me hakili minde di la mo ma, ka be Isa ya ko ma? Talkul me hakili minde di la mo ma, ka be mo tama nya ma Ala nyakoro?